अरे दादा, वीडियो क्यों नी बनी रहा यार? मारा घर का सब की रहा, कई बीमारी हो गयो, कई वीडियो नी बनी रो। अरे कई वीडियो बनावा यार, लोग तो चैनल ही सब्सक्राइब नी कर रिया नी, हैं? चैनल सब्सक्राइब करे तो थोड़ो कन जाना में कि लोग, बढ़िया वीडियो लागी रिया यार, चैनल सब्सक्राइब करे ने कमेंट करे, ये तो नी तो कमेंट करे, नी लाइक करे, नी शेयर करे वीडियो, फिर कई इच्छा वे यार वीडियो बनावा की। अरे असो के आमनो मानो यार, कर देगा चैनल सब्सक्राइब, हैं? अपने दर्शक है तो के? वा जदी दर्शक लोग कई रहा है तो बनावा वीडियो बे। वा चलो फोन रखो है नी, मु वीडियो बनाऊं, ता देख लीजो पेला। कार्या, मातो भन भन करियो यार, सा वणी देखो नी। कहो पप्पा, काले हांज का मैंने फोन लगायो तो था के चाय की पत्ती लिया जो, तो ती तो भूल ही गया ना, पत्ती तो। कई के बनाऊं चा? का रे नाना, 10-20 रुपया की या मेरी ल्यावे कोनी, मारे तो मातो भन भन करियो ने, सा तो सही जावे, सही जावे। नमस्कार सीताराम जी, आपको बच्चो 10वीं में पास हो गयो, बहुत बहुत मुबारक, अब मिठाई खवाड़ दो। का मैडम, 1 महीना तो बच्चो स्कूल लागी कोनी। अणे कणे पास कर दियो का मैडम? अणे भणता ने मेलता कई नी आवे ने। घूमवा के सिवा तो अणे कई आवे ज कोनी। रबड़िया ज करे आखो दन, आखा गांव का 10 चक्कर लगई ले वो। सही की रा सीताराम जी आप। अणे कई भणता ने मेलता कई नी आवे। फेल ही रो तो है तो। का मैडम, कतरो फेल ही रो तो मारो सोरो? का सीताराम जी, आपके नाना ती पूछ लो नी कार्या ती कि पेपर में कतरा पन्ना लिख्या अणे, एक प्रश्न को जवाब नी दियो ने। का सोरा, कई की मैडम? पप्पा, आपने तो हिकायो मने के बड़ो प्रश्न करे नी, तो वणके हामो हामो बोलनो कोनी। हाँ। का सोरा, मने तो नी कहतो तो के तू परीक्षा में प्रश्न का उत्तर भी लिखी ने मत आजे। मने तो यूं कहतो के बड़ा का हामो नी बोलनो। रख, तारी वजा करा दे मो। सोरा, दुकान में ती पत्ती लई ने जा, जा। मो तो मारा पापा ने मारियो अने मैडम ने मरे दियो, मो तो मारी जी साई कमा। का मैडम, सोरा के स्कूल कदी लागी रहा? आखो दन रांधी दे। सरकार को आदेश तो आवन दो, फिर खोल देंगा। कई आदेश आदेश करो का मैडम, स्कूल तो नी खोलो ती ने, भले 3-4 हजार रुपया वत्तु लई लीजो, पण आ सोरा है नी, सुबह ती लगई ने राते तक बैठाड़जो, हाळा जीव लई ले। कई काम ने धंधो कई नी करवा दे ने, पापा यो ल्याजो ने, पापा अमको ल्याजो ने, पापा ठीकको ल्याजो ने। हाँ, सरोया करे आखो दन। पाणी ने पेशाब की भी छुट्टी मत दीजो, भले मार लीजो ती। पण स्कूल खोले, खोलो ती, आजेज खोलो। मु तो कार्या धक्को दई ने मोकल दूंगा। कार्या मोकला की जिम्मेदारी मारी। सीताराम जी, आप भी तो भणिया तका, आप भी थोड़ी खन देर लई ने बैठाड़ो कोनी अणे। मैडम, घर को मंत्र घर में नी चाले, हाँ, पसी तरह का काम के। ढांडा की सारो पूरो करनो अने पाणी पाणो वणाय, पूरा काटी ने लाना, कौड़ा ती, कणा कतरा तो हेला करना पड़ जावे ने। सीताराम जी, आपको मंत्र नी चाल रो है नी, तो मारी नजरा में है एक जणो, जो बढ़िया वेर तागा करने मंत्र फूकी ने देगा थाके सोरा पे, फिर भणवा बैठ जागा यो। अरे मैडम, मंत्र कतरा ही फूकी दो वणा पे, घर में ती बाहर निकले ने, वो मोबाइल को ठीपड़ो हाथ में ले लेगा ने, आंगळिया फिरेस करेगा, फिरेस करेगा। ए, नस कटना है नी, अबार लॉकडाउन में मोबाइल के सिवा कई नजर ही नी रो। पापा, आपणे आखा गांव की दुकाना बंद पड़ी। देखो मैडम, ई असा सोरा है, अणा के कुरकुरा वुरकुरा लाना वे नी, तो वणी सेठ के यहाँ दुकान बंद कतरो कर दे। हाँ, करा भड़की भड़की ने वेंडो कर दे वणी सेठ। नींद नी काढ़न दे बिचारा दन ने। ने वा पत्ती लाती टाइम पे वणी सेठ के वहाँ हाँ कोनी भी सोरा थी। असा तो सोरा वगड़ी रही। सही की रा सीताराम जी आप तो। मोबाइल देखी देखी ने सब सोरा वगड़ी गया है। ओ मैडम, मो जो केणो है कई लो, मारा मोबाइल है कई नी कोगा। हाँ। डप थाकी तो ने। का रे सोरा, मैडम के दी थने, चुप थारी तो ने। ओ पापा, मार पे रीस मत काढ़ो, वरना मु थाकी जी साई कई दूंगा नी, तो घर में पग नी मेलवा देगा वी। हाँ, कई केगा का रे, हैं? के काले भी ती शाने शाने बीड़िया पी रहा था ने आया नी घरे, पण ती पहला ती बीड़िया पीने आया है, हाँ, जदी इस तरह से खासी रहा था ती। सोरा, जी साई कई क्यो नी, तो मुंडा मकोला भरी ने उंदो लटकाई ने आली लाकड़ी ती मारूं है, हाँ, ध्यान राखजे या वात। सोरा कार्या, एक गिलास पाणी भरिया जे। ओ थारी बाई के तने। जी साई गया। मु पत्ती लेवा जई रो ने समगण। दोस्तों, मु आपती एक इम्पोर्टेंट बात तो केणो ही भूली गयो। मने मारा दोस्त की लिंक दी मेली है। हाँ, चैनल पिन कर दियो मने कमेंट में। तो आप जई ने वणे देख लीजो, एक बार सब्सक्राइब कर दीजो। बढ़िया वीडियो बना रहा है भी। यूं कोनी कि उनको ही चैनल सब्सक्राइब करो। आपने ती नरा जणा ने मारो चैनल भी सब्सक्राइब नी कर मेल्यो, तो मारो भी कर दीजो ने मारे दोस्त को भी कर दीजो।